Marka sakibra kito shivi aru chithulono chithulono keu. Niu mhepale ithulu akeu ye. Timi khami lo itimi qo sasü Jisü lo keu mhepale ithulu ye. Ye kisima bini alo kukhoke. Timi khami lo itimi qo sasü Jisü lo le. Ikela ite Jisü khomeri pono itimi qo saki tijile hajile. Jisü no kiu shi akele ithulu, eno itimi qo la kakele ilo, ulo, ishi itimi qo ithulu. Ye balo tu kopi ma ta hani. Itimi qo no itimi qo sasü. Jisü lo kele kiu akimi je. Jisü kele itimi qo sho, pahu, ye na itimi qo sike kiu ko itimi jila na, sake ni ko bale ithulu ye. Tuma qo to shi bala itimi an qo ke ithulu ye. Atu na baza. Itimi qo baza. Akiniu ni itimi qo. Atu to ye itimi sake qo. Ono kümtsa kholo joy. Abaza na akila khaye kibishika. Abaza na Jisü chukela jibari kibe pa. Keghauna itimi qo ye Jisü lo keghauna kibi keghauna kila. Ono wa ko shi. Timi bala ko shi tula ye itimi qo sa kegho. Itimi la ye sa kegho. Inhiba ko ye no ko ye. Associate Pastor Sheldon Paul, eno Sunday School teacher la shikha keqo. Chile mo ne yunam le picture ke lo ye, avlog ke, akiti lo ke, ipi kum sipin shamon. Ni ye protocol ke kule ni ashikhau ke, ni athavlo ke, Sunday School teacher ko ile lam samna na tsuche keqo ke, ipi kum sipin lo. Nene ina, kaya kwa kila ani kini. Devotion. An ka to la ko devotion ke devotion tin din a devotion ke. Ko to lo ko le kini ke. Meditation ka ke devotion sha kwa. Al ko sin, al ko sin. Sanja the Lord's Supper ke a gift. Sanja har ko sin ke offering khai. Manjala kila khamjala so business department lo sin. Friday le dagi Sunday baulo do, waisa ikhi ni ko Saturday la bazar shuku, Sunday azü zü anbyo gulbe thani thank you. Doctor la kai gulbe thank you. Ato ko gala ke, MP la ki dukro la, ina dikon shine, ina dukro la kusa ko dikon shine. Ta to ko yo da shi. Kuma ko ka wa ko. An ka la shi ka wa ko shi. Ya ko ma ki ko ke a ko la. Ina no me pin sha ko ye. Sunday school teacher sha ko ye. A lo ke ko si ke lo. Associate Pastor Church ye, our Lord Jesus Christ, ye lo. Ye ya ko ni shi kula ye, our Lord, a ya ni ka ba sa ka ni ma. Oh, to yi ni ko sa su, shi su lo sa ni ko. A ba sa ni ko sa su, shi su che ke lo. Ni na ne bu shi de ta. Hami ya bai shi le mtha. Hami ya alhai shi le mtha. Kemu teacher hi ko la le mtha. Sa ka mtha tu. Adu ba tu. Hami ya la che ke ki chi le mtha. Kemu ko tu ta ba sa ba ko. La ko sa. Jisü la sa ni Jisü sa. Ai tu ma ke. Ipu Jisü ni ithulu itimi qo ivaikeu ye itimi kutomo kutomo literally itimi youth politics ipikeu ke. Ikemu aghulu no itimi then ten theipe avo kushiu tiki. Bible ithulu itimi shi ithulu ani. No ye ni qo kemlani qo kesho. Nthamini, kümlakini akhapani, lamsana tsekekemi lono, lamsana iti mpoju mena paye awo tsumana nani. Kemu timi kiu kiu ko, ko lo ke kai lo, o kiu ha lo, o kiu ha lo. Kemu ni ko lo kiu iti ko, sa kai ni. Ni ko lo na, ni ko pa chi lo sa kai na paye. Hipaqo no akuni kivi shi nani, hipaqo no iti kivi shi nani, hipaqo no akuni kivi shi nani, hipaqo no aza kivi shi nani, and hipaqo no iti kivi shi nani. O khoyi no chito, o khoyi jena paye. Shilo iti iti, anha sisi, ntemo no, itemo, akemo no lai, ishita ko jena paye. Asa khamile iti. Sikeu ye, itimi qo sho au de pu in khusipeni ye sakeu in hipala ithulu ani. Kemu, aphobempo ye tipau, ghili tsa pe kumsumo, itimi pu kela mtha, pa aphobempo itha keu ye, aye za itha ai, akwa ye itha ai, tehona akwa ye itha ai, itimi kela na kine kine pe aye, pa uka hije pa kumsina ni ke, shela do bo ye, no mo ta pa kumsina. Alo sala lo mo ya ko je ko ye. Ye mo ki chim la tana ba du kala ki, ki shi ye mo itin kala ye. Ado ka. Pe ana, do hula o ka je na ba ko ni to me ke. Ko she da da ka in ke. Ipi la ka ke so. Ba no me ka ke ba no ma ye da ki ka. Ke ba ko ni ka ke ba no ma ba che ki ka. Kushi ni kuhana kutomo na kuhana kumla ni achine ni, kati kuhana kuko. Yeri bache, anyo kuko tati, kumsula ke tono. Iti mona khala ki tun kuhana ni ye. Ani kikhe kukashi. Ani kikhe haki kukashi. Kumsike bila anunani. Hi Jisu khobemtei. Jisu khobemtei, aki shingyu ngo, aki shingyu ngo, gari khingyu ngo, kyuka shingyu ka chi kumsa ke tono. Iti me lo na do, sina kumsini ki, kumsu ki na kumbe. Ki te kumsa ka ki ba ko e Jisu khobem ko ga ye. Pano mo ya ke lo ku pa ye ta ko i kai. Ike mo iti lo ko lo lo. Jisu ne ki ye ka, Jisu mo iti mo lo. Sik me lo wa ko pano mo ko ni le kamna na ke. Ikemu timi kumo kono, itimi hipaqo sese, itimi hipaqo ye, kuno ni khi, ikono pano, ai kimi tipa pekelo sese, kimi tise tulake. Second Paul, yeno leshi kimshe. Apollo kelo, kuma Apollo na kelo. Tikono no, ai chini no, no khonki kyo kyo kela chipi, shi tulake kelo, la chile kelo. La chile kelo. Akumsü rangsa lo kumsü kelo. Bible tikla Jisu khobem na iti po na hela na iti po lo. Ika hachira yo po kelo, in sasi je yo po ye. Ya po lo ke iti pe ba mo. Ya mo la po na ke mo sha. Isha na mo, nyu mo kuto. Khoi mo che ke mo ye Jisu ke ke shina ke mo to ko te ba ke. Ono Jisu ba lo lo lo, kiu a kele itsuru, la kagelo, la kagelo, la kagelo, dagelo, dagelo. Iti numa pa ila kele pelo. Nyamo kela ayekelo, alcohol, kiu kiu yeza, kiu kiu, se ka ka nam. Le ma lo se ka ji, all commitment, all piti kele te, bishiku. Ini iti bishika kele, ni iti na kele kima kele kima so, Jisu ni to lo la kana ba ye, Jisu o kele ji tina ke. Wi iti ni ba kele ji tina ke la, o kele ji tina ke, na ke ma na ke. Nyano kela chi, pe sha ke. Iti sa ki pe ko. Hili hili sa su ji ko ye thebe, hili ko no ko ye thebe. Sa ke cho, Bible ke la. Ano mai na ko na hili chira ko sa si je ni fi je ko. Ke mo ji ti mi je je, ta ti mi je je, na ko ke mi je je, a ko mo ke mi je je. La ni ke le ke mi je je, mo to de ke mi je je, pa no ta ke ta. Bible ke la sa si je ko ye. Derauna vano na kitim na chikite. Bim zimshi ta yungo. Alo ne bishi ko di ko yungo. Kitim de bako. Kile mahachine be mo kitim de bako. Kama zike. Nyun he bala ito la kiye. Arüchhü zolo. Pargage de chibe arüchhü zolo. Pano no kümsü keu ye, na pano kimiji ye, Jisu kala, ikim kosho au kele, kümsü keu ye, au no bai kemu. Pano no kimiji na lo, Jisu de kini la be bai la be. Ko pano kimiji sükha kuthu la be bai. Atumu no, Jisu na pano no kabe. Pano kimiji au be, in kuthu kele kuthu khape mine sangwa. Ye ma lo ni khape thulpu nyunge thula keu ye, itim po khape mo. Khape mo, Jisu na khape mo. Pano po sho pa hu be. Eti, pano na ai ni sangya au be. Ye ma kuthu ye, kuthu na se. Au be na in khuspeni ye sau kela ye, au be kela na iti laki ki Jisu na khape. Akiniu ye, pa au be sü be, atutu ye, kümghatsü. Mgha beni, akhshu beni, akhshu beni, ipi Jisu na be. Nono itimi sasü chekeqo, Jisu kupunu koi saulo, o Jisu tomo kyoktolo kiu kiu vyo ha ebe ptamo doi pala, amlo kumpe shilo. O itimi po sau Jisü ase kile tilo. Ipu Jisü kala o itimi lakhi ki khapekelo, itimi lakhi ki shoba obekelo, itimi lakhi ki shoba masükelo. Thank you, God. Sakhampa. Sakhe machine keu ghengu lono, na kumo ko sakhe ghengu, papa la ki tebe, e ti yu to mona, a ko to to. Ishi tharle iti mpo yeni ulo kutumna aki koro wale. Ishi tharle iti mpo yeni mune mune shita lo wale. Ishi tharle iti mpo yeni mune akutumse mpo na azekare, kumsigu ya kalo wale. Kupa lo no mena, Bible ta kri pimo lepu. Mighi kisheno, ina bua kakula kiki pe sina ya. Kujengena ishina ta pe sa pe ko pe na kiki pe sa pe kiki pe ko shake. Da chi kuma. Da chi kuma. Ishina. Me wa ke yo ku lo lo ko shi. Yo ma pe na ke. Yo ma shi ku sha. Pu Bible hipau ye, Aghungu ni thilo no süpe, Bible ye Aghungu no, hipau Aghungu ni thilo, Psalm keu thilo, Bible philo, ipu tipau pe sü püzü no pa ye. Verse lakhi, asala khip kera Aghungu pe tene, kum sikimna. Ikemu Google message, khile khile sa na pu ye, chila ayo kushin chim. Momu ina bukha kipteu, kipteu ju kudo keu, tsaka sina bukha keu ye, ye kile ma ni kushin chem. Iti niu no, niu na azu ma ni. Alo pastor la kina, tsaka Bible keu ma leku. Ya Bible la, Jisü na tim kile kela, asho kile kela, Jisü rojibu, asho kile kela la ya be. Apa kile kela sura chula keu pa keu ma ba ni shi. Jisü na timi khatini pu lo jikeu, na khatini pu lo jikeu tayo. Ko dolo tu khabi ani shi. Bible ta khabi ma bi timi ko shika timi na pa ye. Kichimi la kichimi le bi timi de keu ye. Ine bi timi na mo no ye. Ka ko ya. Aküsü tipau kini ye, tipau kini kina kino ni kichuk kino. Ikemu lakhi no shika kina na pa pa ye, kucho aka shika kina pa ye. No khala shika kuzbana. Pa lo de ya aka ko shina na. Pa ye no ni kiu kala kau na ke. Shika kala sini kitim to no to kitim ka ba. Ko da ko. School kila ki shika kina kitim ba chi. Kitim ko ina ko mo. Sunday school la kitim ba chi. Ishi. Ningu tsa hau ve, ningu shakla hau ve, ningu na la chikeu ko la hau ve. Kelo no ni shakla na ba, ningu khan ni shakla na ba ye. Alhamdulillah, bida ka shi shi. Ningu tsa khalu shale, ni mo ko kene. O dai keu to, ma ke khe yo na ka tsalo. Ni ke o dai keu to, ma ke khe yo na ko shi, shi dai lo. Ipu iqi bena pa ye, Jisü de ye yo de, ipu to me ke de, ke mo de, Jisü ni yo ke da khule ye, ki pa pa yo ka ta de na mo ki ye ke khana na. She ka shi lo ba se ka ye de, Jisü so, a ni Jisü lo. Luka se ka ye de, Jisü so, a ni Jisü lo. No na lo, Titi nalamu, piche pyo kuno kyau shike kemu nono ino bela to mo ene kijesu. Anjo shibene. Iti mishika ike no ku ipi pikelo. Ike mi iti mishika pikelo. Ani ku fresh mishika lo. Chena ba ro ino. To mo ene kijesu bala anjo shibene ke. Yo kaja ani mishika simene. Yo ani mishika simene. Kohera jini. Kono shi sekempo. O kono kumoi, kono kumoi. Kema lo kono shi kemi shi kemi pala ni bela. Avala tu dala na avala ta ni beke. Nono avala ta kema avala tu dala na ayo ala. Achi kishi. Sikhisüghi, kutoku koi, kiwo chebe pai kela tipau khamla lana, no ye, kokuchelo no mithele, yemlana pai ye, asa khutle hai. Asa khutle hai. Athirpo, ni wa athirpo khala bilo, sabo khaiteni. Khule thaikya, reye ghono kali bile shi kekhepu, o bikhala thayino reye, children department lo na. Hamiye, pu opul mo ke ghono lo, opul keu kala ma akin le. Hamiye, kishimo ki himo mla ki keu lo ma akin le. Hamiye, asala ba mla mla ke ghono lo, ma ke mla keu lo ma akin le. Keu ina kun pida keu ye, keu keu wala lo na ka na mo ye, albo mo sa albo keu re, atum he bala ye keu ye chi kun sa ye. Ni ko khalo, SBI ke kamong, ena simi, ku ko ho lo, iti mi khel mi ba ko, mla ke di. Abo lau to sini, azil lai sini, agumai lai sini, ena pa mumani ye kiba ye kidai, thul ke pisha kidai ba khani thul lo, pile lo pe ke pishi ni ma agumai ne. Agumai ke ni ma ke chang me shima sanani, ni ma lo wa ke shima sanani, ni ye, lo ye sika ke lo, agumai ke mtsa ni je ke, ke ke lo shi ke ke no, ni ye, iti mi lo no. Abu bilai, agmai lai, azil lai, sunani, ena asal ba sen ko, mkha de ke ko alo na alo sa ke ti, isnani. Ni yo kala ni ko ke ni, shi bin shen. Itim ko sa sini mo. Jisla ne. Itim post jisülo ne. Oghole itim kija inikya. No pano la ki thanke mukya. Ena pano yo me thanke mukya. Itim hiba ko ya ko be pano ha ke na. Pano yo sa boy. Ko yo mo. Pano sa si ji yo pano la yo yo. Ko no to ga ke. Ko na te ga ke. Ena yo na tsukha ke. Ena pano su so ku. Mtata ke itim hiba ko ya. Ako be pano ko pano ha ke ko kila. Ko ne mo ka mo. Ikemu, hum kha yona akumto, akumkau. Ne sasi jeni, nyam sagi kukhai bi itim lo kumto, jise itulai. Aya khana mkhumze abikela, lono sasi jeni ko itim ko, pomo ke bishe ke shikumtolo, la bielo, o kumto ke khelo kai ke khengela, itim ko lo sho, ukhibe sakyo, shimtolo. Second call. Alona kapu na lo umu tsipeni. Itim ko la abo shilpeni. Aye la ume ya lo zatumbi. Kema lo snyok ta kyuye. Aye lo ume na kyuye. Kuma la kamba na tsipeni. Arumeye khapu ume chimoi. No akimya lo kusha ikesha, alo na akimya kebe tsingyo ayonde. Ayi kebe tsingyo ayonde. Kusha lo tsingyo ayonde. Asha kebe tsingyo ayonde. Ayi lo tsingyo kusha kebe, kini ka lo tsingyo ayonde. Ni ma lo kuto kula shiko. Hima ka se kya yedo, chira lo chira tana chira solo. Pano sauje ke ko itimi, sauje ke pano akum kashi. Thebe sa ke ke hono na ko de mo pa na mo. Itim la kimo ko de mo, itim la kimo ka mo. Itim la kimo a chiri de mo. Ke mo to de ko to ma ke mo. Jise tu la ke. Ni te khalo sa na. Itim boss short ni. Sector share ni to de shi. Hono na to ni. Akini veni itim ko, paha keni ko na asha ko, tsilo, Saul ni itim ko na akini shine. Akuthu ye, tho yu akini ko ko kyo akini he bolo. Alo ko sis penke. Ma ko sha kini shiku, na kunja kyo ni Reverend Victor, Secretary Children Ministry. Ava ka bolo, sta na me shi ni ma ka ba sha ko shi ni ko za ki shi ni. O ni ko ko yo. Kimi ni me lo lo. Ena ni shona, iti mo ko ko ko, zi sa so o yi ki pela. O cross cross yo pela. An yo shi ni ni. Teji, o ke o be jo na. O za be sina, ni lo ji be kyu, ni shi kum be kyu, ni ha to be kyu, ni mo ju cho be be kyu. An yo shi ni la. Alo ba se be ke no so. Onza chukimi kümtsü kümtsü lo. Shitala kümtsü kümtsü to kurbe sini kiyo shimdi. Nitija athu le polo. Ala kümtsü kiyo. Ushurli, aga yini, aga khana. Alejo, akütha lono, alo shepe lono, oje pipi kesi kimoje shitsü khele kemi kümtsü, ampilo kümtsü peni. Ni kimin kimji, ni kümtsü, to kushilke, shikim tyo si, empyo jisi jalo le pani. Amen.